Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aw lo maˇ mawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ chi maˇ htaꞈ g'a maˍ piˇ chehˇ ve, g'a sheh k'ai piˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ k'ai chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha yuˬ piˇ laˇ chehˇ pa, G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ lawn chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma hk'e, yaꞈ nyi hk'e ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'e teˇ hpaˍ shaꞈ teꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, shaꞈ teꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ lawn lonˉ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve 2019 hk'awꞈ tanˍ leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ ceuˬ nyiˇ hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ awˬ lawn g'a k'oˆ daꞈ g'a beh daꞈ laˬ chehˇ ve yoˬ. 2019 hk'awꞈ tanˍ leh Covid naˬ beuˬ lonˉ awˬ lawn k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh g'a tawˍ daꞈ leh a shaꞈ g'a shonˇ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ henˇ yehˇ naˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ daꞈ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ le. Russia leh Ukraine g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ chaw a shaꞈ g'a shonˇ maˇ peuˬ le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehꞈ laˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ miˍ toꞈ ve aˉ nyi hk'aw k'o, aˉ suhˉ htaˇ k'o America mvuhˇmiˬ Los Angeles hk'e k'o, chi hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ aˬ miˍ lonˉ g'aˇ hteꞈ toꞈ chehˇ ve, caˬ shiˉ maˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve le. Luˬ ve shoˆ ve hk'e k'o, aˉ nyi hk'aw ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o g'uiˬ htuꞈ haˉ loˆ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve iˉ kaˆ uiˍ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn teˇ hk'awꞈ teˇ ceuˬ nyiˇ hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ g'a k'oˆ daꞈ g'a yaw daꞈ laˬ chehˇ ve, chi hk'aw k'o teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve, miˬ poˆ ve k'oˆ ve le. Miˬguiˬ poˆ ve k'oˆ law teˇ hpaˍ k'o le, miˬguiˬ peꞈ tawˆ la ve, miˬguiˬ peꞈ ngaˇ k'ai ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o miˬ hiˆ ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o miˬ poˆ ve g'a k'oˆ ve law le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ g'a mawˬ g'a shiˍ chehˇ-oˬ. Hk'e k'o hpanˍ laˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ ngaˬ hui nyi chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ ceuˬ nyiˇ hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ g'a beh daꞈ laˬ chehˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ k'o awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve, yaꞈ nyi k'o mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hk'a maꞈ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e hk'a miˬ toꞈ ve, hk'aˬ hk'e hk'a iˉ kaˆ htoꞈ ve, hk'aˬ hk'e hk'a miˬ hiˆ ve, mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh shiˍ hpehꞈ tuˬ, henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'o teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ lawn k'o teˇ geh shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ tehꞈ te ve, meuꞈ ve kaˆ ve, miˬ hiˆ ve k'oˆ ve teˇ kaˬ le le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'e ka naˉ teˇ maˬ ceh g'aw taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve miˬguiˬ chi ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn awˬ heˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ tawn teˇ geh shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ meuˇ meuˇ luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ naˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ chi luˬ k'ai leh awˬ leh meuˇ hpawˇ lo k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ cuˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ chehˇ le? Miˬguiˬ chi maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ a tehꞈ te chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ, bawˆ daꞈ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Bawˆ daꞈ a tehꞈ bawˆ daꞈ a tehꞈ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ca dawˇ, Maˬhtehˍ 24 ka naˉ 6 hk'aw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ biˇ la chehˇ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ a tehꞈ te chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yanˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ kaˬ le le luˬ ve shehˆ ve suh ve naˬ ve cawˬ maˇ la ve, taˍ bawˬ g'aˇ beˇ a deˬ, miˬ hiˆ ve, g'uiˬ htoꞈ haˉ lawˉ ve, aˬ miˍ toꞈ ve, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn a pa taw teˇ kaˬ le le luˬ ve shonˇ ve suh ve naˬ ve cawˬ maˇ la chehˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw haiˬ cawˬ maˇ la chehˇ ve le. Chaw haiˬ leh chaw luˬ maˇ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ awˬ haiˬ te ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ sheˆ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ teˇ kaˬ le le lo chaw yaˇ ca k'oˆ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ a tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, chaw maˇ maˇ chaw maˇ oˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ chehˇ ve, a shu yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ vawˆ taˍ, yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh miˬguiˬ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ tcuhˉ yanˇ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve i k'ai yawˇ k'ai ve awˬ tcuhˉ yanˇ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ maˇ la chehˇ ve awˬ yanˇ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ maˍ paˍ sheˆ paˍ tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ. 10 maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ. 11, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ maˇ na gaˇ puiˉ ve awˬ tcuhˉ yanˇ. Maˍ piˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, maˇ yawˆ yan ve, maˇ na yuˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ. 12, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ miˬ hiˆ la ve awˬ tcuhˉ yanˇ. Chi awˬ hk'e Liꞈ hpu hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve miˬguiˬ chi ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve, miˬguiˬ leh la ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ heˆ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e teˇ maˬ kaꞈ maˇ k'awˆ biˇ la chehˇ ve le. Hk'a k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ biˇ la chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ tcuhˉ tcuhˉ g'a k'oˆ k'o, miˬ hiˆ caˇ leh miˬ poˆ jaˇ. A suhˉ nyi March ha pa 28 nyi htaˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ k'awˇ jeˬ teˇ tawn maˇ deˇ le suh k'ai taˇ. Miˬ hiˆ miˬ poˆ pa taw chaw awˬ heˆ g'a hpaˇ suh chehˇ ve, ca la doˆ tiˇ tiˇ ceh caˆ ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ le. Awˬ hinˉ g'a suh ve maˇ jaˇ-oˬ ve, yaꞈ k'aw peꞈ ve awˬ ha ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi pa taw miˬguiˬ laiˉ miˬ laˬ leh ga chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve bon maˍ paˍ Shaˍlonˍ Billy Graham ve yaˇ paˍ Samaria k'oˆ ve le, shu htaꞈ ga piˇ ve Samaria daꞈ ve kanˉ te ve awˬ moˍ laˬ leh awˬ shinˉ yuˬ lonˉ teh leh chaw naˬ laiˉ g'a gu chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'e miˬ hiˆ ve miˬ poˆ ve chi teˇ hkui hk'a geh miˬ hiˆ chehˇ ve yoˬ. Maˍ oˇ miˬ awˬ k'aw jeˬ miˬ hiˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi shu miˬ, Tuˍruˍkiˍ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ nyi k'ai mvuhˇmiˬ hpawˇ hehnˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ miˬ hiˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve, teˇ maˬ kaꞈ maˇ k'awˇ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la hpehꞈ la biˇ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬ hiˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh teˇ geh hpeuꞈ tawˆ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ, na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu maꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ yaw tuˬ pehˇ le, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve aꞈ miˬ to ve miˬ hiˆ g'uiˬ tuˬ haˉ loˆ ve awˬ lawn pehˇ-a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ ceh miˬ hiˆ chehˇ ve pa taw, miˬ hiˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hiˆ-a ve maˇ jaˇ le. Miˬ hiˆ leh chaw g'a suhˉ ve cawˬ maˇ jaˇ. A ciˉ ciˉ ceh ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hiˆ leh miˬ poˆ leh chaw awˬ shehˉ g'a suh ve awˬ lawn teˇ chi maˬ ceh a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ-a le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi poˬ-a ve 1905 hk'awꞈ htaˇ, tiˍ hoˍ coˇ k'oˆ ve le, chi beuꞈ tiˍ riˆ riˍ gaˬ leh India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ teˇ pawˆ hiˆ ve chaw shehˉ shehˉ g'aˇ suh-a ve yoˬ le. 1905 hk'awꞈ htaˇ chaw shehˉ shehˉ g'aˇ suh-a ve, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ 1556 hk'awꞈ htaˇ miˬ teˇ pawˆ hiˆ ve chaw hiˉ shehˉ shehˆ meunˍ g'aˇ suh taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ 1976 hk'awꞈ htaˇ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ miˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˆ ve chaw nyiˇ shehˉ awˇ meunˍ g'aˇ te leh hkawꞈ shehˉ ngaˇ meunˍ ngaˇ hiˆ g'aˇ awˬ kaꞈ g'a suh taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn leh, awˇ maˬ teˇ maˬ Haiti, Haiti mvuhˇmiˬ 2010 hk'awꞈ htaˇ miˬ teˇ pawˆ hiˆ ve chaw nyiˇ shehˉ shehˆ meunˍ g'aˇ suh ve, poˬ-a ve 2004 hk'awꞈ htaˇ Indonesia mvuhˇmiˬ miˬ teˇ pawˆ hiˆ ve chaw nyiˇ shehˉ shehˆ meunˍ g'aˇ suh ve, Japan mvuhˇmiˬ 2011 hk'awꞈ htaˇ lehˬ miˬ teˇ pawˆ hiˆ ve chaw nyiˇ meunˍ g'aˇ suh ve, Pakistan mvuhˇmiˬ poˬ-a ve 2005 hk'awꞈ htaˇ miˬ teˇ pawˆ hiˆ ve chaw hiˉ shehˉ hkawꞈ meunˍ g'aˇ suh ve, 1990 hk'awꞈ htaˇ Iran mvuhˇmiˬ miˬ teˇ pawˆ hiˆ ve chaw awˇ meunˍ g'aˇ suh ve yoˬ. 1999 hk'awꞈ htaˇ Tuˍruˍkiˍ mvuhˇmiˬ miˬ teˇ pawˆ hiˆ-a ve teˇ meunˍ suhˍ hiˆ g'aˇ suh ve, 2004 hk'awꞈ htaˇ India mvuhˇmiˬ, Canada mvuhˇmiˬ miˬ teˇ pawˆ hiˆ ve nyiˇ shehˉ shehˆ meunˍ g'aˇ hk'e suh ve. Chi awˬ hk'e chaw suh maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ceh ngaˬ shaw hpuˇ-a ve awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ meunˍ nyiˇ meunˍ ve suh ve hk'a biˇ cawˬ le. A tcuhˉ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ-a ve kaꞈ le. Chi kaꞈ hk'aˬ maˇ maˇ hk'e kaꞈ kawˆ tuˬ jaˇ ve le. Hk'e kaꞈ luˬ ve shoˆ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ ca laˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ keu-a. Chi aꞈ kehˉ hehˇ ve yawˇ ve awˬ g'aˇ k'awˇ te leh awˬ na paˉ awˬ hiˆ ve kaꞈ awˇ ngaˇ maˬ cawˬ le. Oˇ ve kaꞈ ciˇ vuiˬ jaˇ leh maˇ k'oˆ-o le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ miˬ poˆ ve miˬ hiˆ ve pa taw chaw chi hk'e ma chi hk'e ma g'a suh ve mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ chi teˇ pawˆ ngaˬ k'oˆ-a ve teˇ chi mvuhˇmiˬ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Kawˆ tuˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, k'awꞈ caˉ leh miˬguiˬ teˇ kaˬ le le miˬ k'awꞈ caˉ leh hiˆ k'ai tuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ-a ve, k'awꞈ caˉ leh teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hiˆ k'ai tuˬ sheˍ k'oˆ-a ve le. Maˇ peuˬ sheˍ, jehˇ ve maˇ heˆ, k'awꞈ hiˆ k'ai tuˬ sheˍ. Chi ve lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ heˆ ceh tiˉ sheˍ. Hk'e-o, yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi la teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ k'oˆ ve mehˍ chi, awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ kaꞈ chi hk'e taw taw kawˆ tuˬ dawˇ a tuˬ cawˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e cawˬ k'ai tuˬ le. Chi pa taw shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ, shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ biˇ maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e-o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hiˆ ve miˬguiˬ poˆ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ bvuhꞈ-a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ 19 ka naˉ 18, G'uiˬsha Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la leh Moˉseˍ htaꞈ ca hpfuhˇ daꞈ la htaˇ miˬ hiˆ jaˇ ve yoˬ. Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha leh yaꞈ la ve teˇ nyi miˬ hiˆ taˍ ve, Aˍmoˆ liꞈ 1 ka naˉ 1, G'uiˬsha Aˍmoˆ prophet htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ miˬ teˇ pawˆ hiˆ taˍ ve, Aˍmoˆ liꞈ 1 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo le. Leh Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 14 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ yaꞈ la htaˇ miˬ hiˆ tuˬ yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ nyi miˬ lonˉ teˇ pawˆ hiˆ tuˬ ve cawˬ taˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 ka naˉ 6, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ leh miˬ hiˆ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ leh miˬ hiˆ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ teˇ maˬ Maꞈhtehˍ 27 ka naˉ 51 ngaˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ shaˉ cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hiˆ taˍ ve yoˬ. Miˬ hiˆ taˍ ve Yeˍsuˆ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh leh yawˇ shaˉ cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ miˬ hiˆ ve yoˬ. Miˬ hiˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ le le. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬ hiˆ jaˇ ve yoˬ ce. Miˬ hiˆ jaˇ ve pa taw haˉ pui teˇ hpaˍ htawˇ hkoˆ k'ai leh hkoˆ k'ai ve yoˬ ce. Miˬ hiˆ jaˇ pa taw haˉ pui teˇ hpaˍ hkoˆ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ ve haˉ pui le, chaw tuˍ hpu hk'oˆ hoˆ beh ve haˉ pui baˆ hkoˆ k'ai ve, haˉ pui baˆ hkoˆ k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw daꞈ chaw hkeh teˇ hpaˍ teꞈ tu la ve k'oˆ le. Teꞈ tu la ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ daꞈ kehˬ ve venˇ lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve k'oˆ ve le. Oˇ ve htaꞈ tuˍ hpu awˬ hk'aw lo shaw chehˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ shaw chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ leh anˇ kaꞈ anˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le yoˬ, chaw chi hpaˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ shaˉ cheˆ htaˇ miˬguiˬ hiˆ jaˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ taˍ ve yoˬ. Chi hpaˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ 28 ka neˉ nyi, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ, a sheh Yeˍsuˆ suh htaˇ miˬ hiˆ taˍ ve chi teˇ pawˆ, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ miˬ hiˆ ve yoˬ le. Miˬ hiˆ jaˇ ve yoˬ. Miˬ hiˆ jaˇ ve, miˬ hiˆ jaˇ le. Miˬ hiˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo haˉ pui baˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpfuhˇ baˬ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, htu htu saˇ saˇ yuˬ le. Yeˍsuˆ shaˉ cheˆ htaˇ kaꞈ miˬ hiˆ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ kaꞈ miˬ hiˆ jaˇ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Tcuh leh 26, 25, 26 hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh bon chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ na chehˇ ve teˇ cawˬ haˉ miˬ hiˆ la ve le. Htawnˍ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ, yawˇ hui a shaꞈ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha laꞈ sheh k'o chiˇ aꞈ ve bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ htaˇ miˬ hiˆ jaˇ la ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ Maˍkuˆ liꞈ 13 ka neˉ hiˉ, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ miˬ hiˆ la tuˬ yoˬ. A sheh k'oˆ ve le. A sheh k'o k'ai ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ miˬ hiˆ la tuˬ yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hkawꞈ 12, yinˇ tcuhˉ taˍ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ hpaw ve teˇ yanˇ miˬ hiˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ miˬ hiˆ ve awˬ lawn laiˉ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬ hiˆ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ a ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ cuˬ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ k'awꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hiˆ ve awˬ lawn chi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e shiˍ tcuh laˇ ve laˬ. Naˍ baˬ teˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve awˬ lawn leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ taˍ uiˍ yawˆ ya kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve laˬ le. Miˬ hiˆ ve chi teˇ hpawˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ k'o suh ve na ve yoˬ. Teˇ hpawˇ k'o anˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon awˬ hk'e hk'a dehꞈ tawˇ taˍ. Miˬ hiˆ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ yawˆ ya kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, miˬ hiˆ ve chi lehˬ G'uiˬsha miˬguiˬ chi htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ, G'uiˬsha paˇ lo htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ k'oˆ lo htaꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve, hiˆ nawˬ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na g'a leh yonˍ hk'aˇ lonˉ teh tcuh gaˇ ve yoˬ le. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ dawˇ. Miˬ hiˆ k'oˆ ve chi maˇ ca ponˬ. Hiˆ leh ponˬ laˇ k'o maˇ peuˬ sheˍ. A sheh k'oˆ ve, teˇ kaˬ le le k'awꞈ caˉ leh hiˆ tuˬ sheˍ ceˇ. Chi teˇ hkui hiˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ k'oˆ ve, chi teˇ hkui miˬ hiˆ leh luˬ k'ai paˆ k'ai taˍ ve chi, miˬguiˬ chi hk'oˆ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ. Hehˇ ve laˬ tuˬ sheˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ miˬ hiˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, taˍ uiˍ kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tcuhˆ tehꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ jiˇ loꞈ la leh, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ cawˬ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ laˬ tuˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo chi hk'e na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ le k'o k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ a miˍ to ve g'aˇ hteꞈ to chehˇ a, awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ. Maˇ peuˬ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh to tuˬ sheˍ. Iˉ kaˆ htoꞈ ve g'uiˬ htoꞈ haˉ lonˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh htoꞈ tuˬ sheˍ. Maꞈ hpehꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ. Maˇ peuˬ sheˍ. Ukraine, Russia g'aˇ hteꞈ te maˇ peuˬ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ leh Iran g'aˇ hteꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Pakistan leh India k'awꞈ taˍ chehˇ-oˬ, maˇ peuˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ tuˬ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ. Chi pa taw miˬguiˬ chi g'aˇ hteꞈ na chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'anˇ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ na chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve hpehꞈ la chehˇ ve awˬ heˆ chi hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ hpawˇ lo k'ai chehˇ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hkui mawˬ chehˇ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ sheˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ mawˬ chehˇ ve, g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aˇ cuˇ leh hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ k'ai cawˇ le. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ baˆ teˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-oˬ k'oˆ le. Yonˍ ve hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ ma yiˍ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ k'o ngaˬ hui g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ luˬ k'ai puiˉ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a g'awˇ tiˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, a htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ awˬ leh meuˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai paˆ k'ai htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ leh, yonˍ tcuhˆ yeˬ chehˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw Chi pa taw yonˍ tcuhˆ yeˬ chehˇ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, bon lawˬ ve hk'aw co ha hpawˇ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ-oˬ. Bon maˇ lawˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tawˇ maˇ yaw daꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha g'a yaw piˇ ve, G'uiˬsha g'a hto piˇ ve, G'uiˬsha yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na leh ngaˬ hui g'a yaw k'awꞈ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma le, bon lawˬ ve le. Bon lawˬ ve hk'aw co ha hpawˇ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te chehˇ ve. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o co ha hpawˇ teꞈ la nawˇ la hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Ceˇ cawˬ hk'aw bon lawˬ la ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hui ve uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ vawˆ taˍ leh co ha hpawˇ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te chehˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve k'oˆ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh ga daꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi a yiˇ g'aˬ law. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ lawn ceh ngaˬ dawˇ nyi chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ lawn ceh tiˉ ngaˬ g'a caˇ k'oˆ pehˇ-oˬ, ngaˬ bvuhˆ k'oˆ pehˇ-oˬ, ngaˬ cawˬ ngaˬ caˇ ngaˬ mui ngaˬ caˇ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ a shu awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve le. Shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ hpehꞈ piˇ, ngaˬ geh maˇ gaˬ law yaꞈ piˇ, shu hk'aˬ hk'e suh piˇ, ngaˬ geh maˇ gaˬ law. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ law le. ညီအစ်ကိုမောင်နှမများကို ကူညီခြင်း k'oˆ ve law le laˇ. ဘေးဒုက္ခများကြားတွင် အချင်းချင်း ချစ်ခြင်းမေတ္တာဖြင့် ဝိုင်းဝန်းကူညီရိုင်းပေးခြင်း။ Awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ tuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ caˇ daꞈ vuiˇ jaˇ ve meuˇ hkaꞈ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve laˇ oˬ yaˇ iˉ kaˆ tuˍ piˇ-a k'o peuˬ ve le laˇ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'o ngaˬ hui tuˍ piˇ-a k'o peuˬ cawˇ ve naˇ, maˇ heˆ heˆ chehˇ awˬ g'a meuꞈ jaˇ ceˇ shaˍ law. Maˇ caˍ laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve a ciˉ caꞈ k'oˆ pa taw g'a k'awꞈ shaw caˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve yawˇ g'a caˇ leh ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ le. Yawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ la ve htawˇ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ deuˆ-e. Caˇ yuˬ tuˬ g'a maˇ cawˬ, yaˇ fiˍ tiˉ g'a maˇ hpehꞈ, venˇ g'a vuiˇ jaˇ ve, faˆ tawˆ peuˬ ve caˇ yuˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi feu feu taˇ chi le taˆ leh caˍ laˇ ve k'o, yawˇ dawˇ chaw taˆ taˆ-e dawˇ ve law, yawˇ hui dawˇ ve le. Chi feu feu taˆ caˍ laˇ ve k'o, htawˇ taˍ uiˍ laˇ ve chi a loˇ ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a ve daꞈ ve kanˉ k'o chi a hkui-e taˇ shu piˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawˍ yuˬ tuˬ ve chi ceh tiˉ cawˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawˍ yuˬ tuˬ ve oˇ shu a piˇ-a ve, oˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui le piˇ-a ve chi awˬ peuˬ ve maˇ heˆ law ceˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ pui keu-a ve law ceˇ k'o ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui teˇ naꞈ feu-a ve law. Ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ teˇ naꞈ feu-a ve, awˬ yanˇ gaˬ-o ngaˬ hui k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ feu-a tuˬ k'o maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ to k'awˆ leh nawˬ k'ai tuˬ laˇ k'o ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ to k'awˆ leh ve chaw pehˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, shu a htoꞈ ma kanˉ te chehˇ g'a maˇ shiˍ, bon yehˬ g'a maˇ la, shu a ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htoꞈ ma te chehˇ ve, shu a htoꞈ ma taˍ iˉ na iˉ te chehˇ ve, shu hk'aˬ hk'e taw uiˍ kanˉ te chehˇ ve, teˇ shiˉ kaꞈ teˇ shiˉ shu uiˍ ve htoꞈ ma daꞈ ve kanˉ te chehˇ, shu hk'aˬ nyi chi ceuˬ kanˉ te peuˬ kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve yehˬ k'a hk'a biˇ cawˬ. Yawˇ dawˇ ve Hkriꞈ yaˇ g'a te ve saˍ bai saˍ bai jaˇ dawˇ ve le. Oˇ Hkriꞈ yaˇ moˍ te teˇ chiˉ kaꞈ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ te ve ngaˬ jaˇ dawˇ ve, yaꞈ nyi shu te ve kanˉ teˇ chiˉ maˇ shiˍ leh teˇ chiˉ kanˉ maˇ te ve, suh ve Hkriꞈ yaˇ k'a hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu te kuiˬ maˇ nyi, teˇ geh nyi ma teˇ chiˉ taˍ leh kanˉ maˇ te, bon yehˬ maˇ la bon yehˬ maˇ taˆ, shu te ve kanˉ maˇ shiˍ maˇ chiˇ nyi pa taw, yaꞈ nyi hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a caˇ k'oˆ pehˇ-oˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ le, nawˬ geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ geh pehˬ lehˉ pehˬ caˍ piˇ ve hk'aw, teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ maˬ teˇ maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ leh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, yonˍ ve dawˇ law ve leh bon lawˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'aˇ loˆ yoˬ. Yonˍ ve, bon lawˬ ve, dawˇ law ve, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ, chiˇ mvuh gaˇ ve hk'e chiˇ mvuh ceˇ. Yonˍ ve hk'aw chiˇ mvuh, dawˇ law ve hk'aw chiˇ mvuh, yonˍ ve hk'aw bon lawˬ, yonˍ ve hk'aw dawˇ law bon lawˬ chiˇ mvuh, nawˬ lawˬ ve hk'e g'a tuˬ ceˇ. Hk'e k'oˆ le, oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'o, ca pa taw yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo dawˇ law ve hk'aw lo kanˉ g'a te ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon g'a dawˇ nawˇ ve, chiˇ mvuh yonˍ ve hk'aw lo bon lawˬ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ bon nawˬ ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'a biˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ yanˇ, ca pa taw shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ co ha awˬ g'aˇ shaˉ hpehꞈ piˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na maˇ g'a. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaˇ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve htaꞈ na g'a laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui k'ai tuˬ shiˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo k'ai puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu yaꞈ k'aw shiˍ maˍ laˇ tuˬ. Chi pa k'oˆ gaˇ ve, Awˬ ha hpu shiˍ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve, chaw hk'aˇ suh taˇ g'a, cuˇ yiˍ hk'aˇ suh taˇ g'a, hpu shi hk'aˇ suh taˇ g'a, kanˇ paˆ aˉ yaˇ hk'aˇ suh taˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ ponˬ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Shu ve co ha g'a tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. 2 Tiˆmoˉseˍ 4:2, awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te-o. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ, shu ve co ha g'a tuˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Deˇ maˍ piˇ-oˆ ceˇ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ. Awˬ yanˇ cawˇ, awˬ yanˇ maˇ cawˇ taˇ k'oˆ chehˇ ceˇ. Ngaˬ tanˇ-aw maˇ tanˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Tanˇ ve awˬ yanˇ ceh k'ai-a, hk'e ngaˬ maˇ tanˇ sheˍ, chi hk'e ngaˬ maˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ aˬ htoꞈ maˇ piˍ sheˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, a yiˇ uiˍ jaˇ ceh kaˇ chi teˇ maˬ awˬ lawn k'o, shu ve co ha g'a tuˬ lehˬ, awˬ yanˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo deˇ maˍ piˇ, shaˍ tiꞈ piˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceh. Shu ve co ha teˇ maˬ g'a tuˬ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui yuˬ k'ai maˇ g'a. Nawˬ geh tehˆ ve mawˇ jeˬ paˍ laˍ paˍ htoˇ yoˬ. Nawˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a, nawˬ taˆ kaꞈ maˇ g'a. Shu a kaꞈ yuˬ k'ai, a ciˉ yuˬ k'ai, a yuˬ k'ai maˇ g'a. Vawˆ tiꞈ a laˇ ceh ve teˇ hpaˍ, kaˇ yuˬ k'ai oˇ kaꞈ nawˬ kaˇ cawˬ maˇ jaˇ, yuˬ k'ai oˇ kaꞈ shawˉ g'awˇ a laˇ tuˬ ceh yoˬ. Heh shaˍ k'ai yuˬ k'ai oˇ kaꞈ g'awˇ a laˇ ceh yoˬ. Tsuhˆ suh e ceh yoˬ. Tsuhˆ leh suh e ceh yoˬ. Yuˬ k'ai maˇ g'a. Tsuhˆ peuˬ a k'o, kuˇ peuˬ a k'o g'a tehˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yuˬ k'ai g'a ve yoˬ. Nawˬ maˍ piˇ ve bon hkawˇ a cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve co ha, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve co ha, nawˬ geh cawˬ ve miˬguiˬ jawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ pawˆ kaꞈ co ha teˇ maˬ hk'e ceh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi taw tsuhˆ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi a ceh tiˉ nyi ma uiˍ leh chehˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh tsuhˆ chehˇ tuˬ loˍ le. Chi taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ tuˬ ve mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a laˇ. Awˬ yanˇ cawˇ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ k'oˆ, te loˬ, k'ai loˬ, piˇ loˬ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ ve hk'a tiꞈ piˇ daꞈ ve, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ loˬ. Nawˬ tsuhˆ te a kaꞈ, puˉ te a kaꞈ, nawˬ suh k'o k'oˆ k'oˍ chaw g'a tehˉ tuˬ ve aꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hk'e taw shiˉ leh chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ piˇ maˇ taˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ maˇ caˇ taˍ taiˍ teˇ kaꞈ teh baˬ taˍ g'a le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ maˇ peuˬ, dawˬ maˇ peuˬ. Caˇ maˇ peuˬ leh bvuhꞈ baˬ leh g'a g'awˆ baˬ ve maˇ jaˇ. Caˇ maˇ peuˬ leh maˇ bvuhꞈ e htaˇ shu htaꞈ caˍ piˇ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a le. A laˇ, ngaˬ hui geh veuꞈ maˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve veuꞈ maˇ peuˬ ve veuꞈ k'aˇ bvuhꞈ e leh heuˆ e htaˇ a maˇ heˆ poˆ ca g'awˆ baˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh tehˆ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ shu htaꞈ piˇ tuˬ ve te maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve chi hk'e taw taw shiˉ leh leh shaw hpoˆ chehˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˇ yanˇ nawˬ hk'a shaw hpoˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma shaw hpoˆ nawˬ chi maˇ g'a tehˉ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ lehˬ daꞈ gaˇ dawˇ k'o, te gaˇ dawˇ k'o, awˬ bon cawˬ ve kanˉ nawˬ hui g'a teˇ nyi-oˬ, nawˬ laꞈ shawˍ yuˬ gaˇ dawˇ k'o, chi teˇ hkui lehˬ nawˬ awˬ pon awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ yanˇ, nawˬ awˬ pon laꞈ sheh chi k'oˆ leh shu htaꞈ mehˆ g'uiˬ shiˉ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ce a loˬ. Chi teˇ maˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 41 ka naˉ 10, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'a leh vawˆ tiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi maˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ mehˍ. Awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hk'a na sheˍ, chi htaꞈ g'a vawˆ tiˍ taˍ ve mehˍ. Taˇ kawˆ, awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, ka tiꞈ chi htaꞈ g'a vawˆ tiˍ taˍ leh suh lawˬ hk'a te a shaꞈ g'a te ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ vawˆ tiˍ taˍ k'o, g'awˆ tiˍ kuiˬ caˇ maˇ g'a. G'awˆ tiˍ kuiˬ caˇ maˇ g'a, nyi ma yuˬ tiˍ kuiˬ caˇ maˇ g'a k'o, chaw a shaꞈ hpeˇ dawˇ k'o shaˍ g'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ, hpehꞈ bawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma co ha zuhꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ pon g'awˆ ciˇ kuiˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 10 aˉ hk'aw gaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, ngaˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve g'awˆ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh chehˇ-oˆ le. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha paˇ lo jiˆ k'awꞈ la leh te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ha ha teꞈ-oˆ. Awˬ leh meuˇ teˇ chi maˬ, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn chi teˇ chi maˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, awˬ hpfuhˇ teh leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi meuꞈ ve haiˬ ve kawˇ tuˬ dawˇ ha ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ shiˍ mehˍ. Ngaˬ hui jaˇ jaˇ-oˬ dawˇ ve Liꞈ hpu hk'aˇ nyi k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ shiˍ. Hehnˇ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ shiˍ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e laˬ kaꞈ laˬ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ cawˇ ve awˬ lawn chi teˇ chi ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve awˬ hk'aw, yonˍ yeˬ ve hk'aw, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, G'uiˬsha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˍ teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ bon gaˬ la piˇ-oˆ.